'Iorana te mau mahiŋo, ko au nei haka 'ou 'ā 'i roto i te vaha o te Tahu-Tahu, he vaha e tahi mo 'a'amu o tātou, mo hāpī atu, mo haka 'ite atu ki a kōrua i te mau vānaŋa 'e i te mau ha'atere 'e i te mau mana'u o tātou pa he kāiŋa i hāpī mai ai, i haka rē mai ai e te tātou matu'a, te tātou pāpārū'au 'e te tātou tupuna. Te vānaŋa o 'aŋarinā, vānaŋa a tātou o ruŋa i te me'e he porou. Te me'e he porou, 'i te hora mo mate o te taŋata, 'ai e haka moe mai era pa'i 'i ruŋa i tō'ona ro'i, tūtū 'ā te mōrī vera. Ko take'a 'ā pa'i e au i tō'oku hora ŋā poki i te me'e he porou. Te me'e he porou, 'ina au kai 'ite 'ana ai 'i te ŋā hora o te mātāmu'a e me'e rō 'ā, pero ko uru mai 'ā pa'i te rerihione ki roto i a tātou ko noho mai 'ā, i take'a ai e te poki ko au pē nei ē: he tu'u te nu'u e ma'u rō 'ā i te kahu hope'a era o te fino, hope'a era o te nehe-nehe mo vehi o te pāpaku. 'Ite 'ana ho'i kōrua pē nei ē: tātou pāpaku e vehi nei hai tāvana 'i raro, hai tāvana he pu'a te hakari, e tūtū te mōrī vera, huki te tiare, e tahi tāpati 'o e tahi, e rua mahana ka noho mai era pa'i mo me'e, mo pure o tātou e tahi tāpati 'o mo pure e tahi 'āva'e. Ia, me'e kope era 'o vi'e era ka tu'u era, ka porou era i te pāpaku. Te hā'aura'a o te me'e era, he tārahu e 'auhau 'ā, me'e hope'a o te nui-nui, me'e hope'a o te hōhonu te me'e he porou. A roto i te me'e he porou, he 'ite e te taŋata pē nei ē: 'ā, e ai rō 'ana 'ō te here nui-nui o rā persona ma'u era i te porou mo te pāpaku. A roto i te porou e haka tere era te haŋa, te mo'a, te here i rā persona mate era. 'I mu'a 'ā pa'i ko 'ite 'ā e kōrua pē nei ē: 'ina he rahi te kahu e tu'u mai era pa'i mai haho. Kahu ena kōrua e 'ite mai ena pē nei ē: terciopelo, he sea, ŋā me'e ririva fino era. Hai tāvana 'ā pa'i tātou e vehi era i te tātou pāpaku. 'O ira, kope era ka tu'u era e ma'u rō 'ā i te parehe pūro'u, e organza, e tētahi atu huru o te tela pa'i fino, mo porou o te pāpaku, mo porou, mo ha'amāuru-uru, mo 'auhau o te tārahu. Aŋa iŋa hope'a o te nui-nui 'i roto i a tātou cultura, he porou i te pāpaku. 'E me'e era ko take'a 'ā e au, ŋā poki nō 'ā, ana tu'u te pa'ari, ka taŋata ka vi'e, ki te pāpaku era 'aroha, he porou. Ia, he ai te vānaŋa, he ai te 'a'amu 'i roto i te taŋata: 'ā, tu'u a me'e, ko porou 'ā i te pāpaku, ko me'e, ko te me'e nui-nui 'ō. Ia, 'o ira, 'i te ia hora nei 'ī, e ai rō 'ā te nu'u e aŋa nō 'ā i nā me'e, e ai rō 'ā te nu'u 'ina he aŋa i te me'e mau era 'ā pa'i pē nei ē: pasa ko oho 'ā te ta'u, 'e ko rehu-rehu ko oho 'ā, 'ina he vānaŋa o ruŋa, 'ina he hāpī o ruŋa. 'O ira pa'i te tumu o te vaha nei o Tahu-Tahu mo hāpī atu, mo ma'oa haka 'ou mai i te 'ōro'a ririva, i te 'ōro'a o te tupuna i hāpī mai ai 'i roto i te pae vārua. 'O ira, me'e hope'a o te faufa'a, me'e hope'a o te nui-nui. Me'e ta'ato'a tiene que ver ki te tātou taŋata mo mate, me'e hope'a o te hōhonu, me'e hope'a o te nui-nui. E tu'u kōrua e 'aroha ki te hua'ai, e tu'u kōrua e hokorua i te hua'ai, 'i roto i te rāua 'ati, 'i roto i te rāua taŋi, 'i roto i te rāua mamae. Me'e era e ko oti. Toka ki te kope era, toka atu era ki a koe, me'e hoki-hoki he me'e, me'e cultura mau 'ā, nunca mo oti. Hai me'e era tātou e hā'aura'a era pē nei ē: he hau haka kē mau 'ā, hau mana'u riva-riva, hau here 'i roto i a tātou 'ā. Pāpaku ta'ato'a mo mate, e tu'u kōrua e visita, e tu'u kōrua e 'aroha, e hokorua. E ai 'ā te kōrua 'ati, tārahu 'ā te nu'u era mo kōrua, he oho mai ki te kōrua 'ati, hokorua tako'a atu. Pē rā nō, pē rā nō, pē rā nō. 'O ira i kī era ki tō'oku matu'a tane pē nei ē: 'e ko te me'e ta'e au, 'o he tu'u pa he tārahu, 'e he tu'u pa he me'e ena e ko oti, me'e mai ki a au he me'e e tahi pē ira mau 'ā. 'O ira, 'i te ia hora nei, o te ŋā ta'u nei, huri ko oho 'ā te mana'u o te taŋata, ko kimi ko oho 'ā i te rāve'a i te me'e 'o paŋaha'a. Puede ser he ri'a-ri'a, 'o ta'e aŋi-aŋi, 'e he huri pa'i te mana'u 'i te hora ena ki te me'e haka 'ou e tahi. Vānaŋa tātou te tāpati ena, haka mao pa'i te vaha nei 'ī o 'aŋarinā 'i te hora nei 'ī, māuru-uru atu kōrua ta'ato'a 'o te haka roŋo mai. Pē hiva 'ā kōrua ana ma'u a au i te ŋā me'e ta'ato'a nei, ta'u ra'e pa'i o te ŋā tema nei, pa he ŋā tema nei 'ī, e hāpī atu ena, e comparte atu ena, e mahia atu ena ki a kōrua a roto i te vaha nei o Tahu-Tahu. Mo ai o te kōrua vānaŋa, mo ai o te kōrua me'e 'ite, ka mahia. Ka mahia. Tātou ta'ato'a he dueño o te 'a'amu, tātou ta'ato'a he dueño o te mana'u. 'O ira tātou i forma ai pa he hau rapa nui. E hoe tātou e tahi nō pā'iŋa. E hoe tātou e tahi nō pā'iŋa. E here tātou 'i roto i a tātou 'ā. Motu 'iti-'iti tātou. 'E ko ora 'ā tātou mai roto i te 'ati, ka 'ī, ka 'ī, ka 'ī, ka 'ī. 'O ira, hāpa'o tātou mana'u, tātou ha'atere. 'Iorana tātou, tāpati ena tātou ana piri haka 'ou.